Səlam əleykum, xosə duston, əzizə millət. Az vətənədəm. Bı dəğə çı Kulətoni Sığdaşti, inən Anəqoni arədə bıə mənzərəni vırədəm. Təbiətiku zövq stə, ləzzətiku həz bardəm. Əncəx bə təəssufən ki, bı təbiət dəğələ məxluq heste. Bəy inson votdən, hərçənd insoniyyətiku diyəroe, çəmə təbiəti bı ruj haştən. İnson çanə bəpe insoniyyətiku diyəro bıbu ki, ıştə kəy xəşəli, ıştə kəy zibili biyə, əmə iyo ekə. Çı təbiəti çı təxsış heste? Çı təbiəti çı təxsış heste? Tınən qılə məxluğiş, Xıdo tınış ofəyə. Tı isə ıştə xəşəli, ıştə zirzibili, kəy zirzibili vardəş, ekardəş iyo. Bə tərəfədə çəmə xosə tolışə bandon. Xıdo rəhmış kardə ki, ıştə zirzibili, ıştə xəşəli bə bandon səpe ekarde imkanışon ni, imkanışon bıbu əyoən bəkan. Bı vırə, ro kəno bı vırə vardən, roku dəvardeədə ıştə xəşəli iyo ekardən. Soğ vəziyyət. İyo xəşəl ekardə millət. In zəminışon bə şımə aspardəni. Şımə bomeyon, bəşeyon. Jıqo ki şımə valideynon omən, şən. Iştə xəşəli, ıştə zirzibili ıştə pıə ğəbisə, ıştə moə ğəbisə şodən. Bıbən, ekən ki, bənə şımə qılə övladış oqətə bı zəminisə. Ki şımənən zəmini mırdol kardon. Şıməlığ ni ın dınyo yəğın ki. In dınyo şıməlığ ni. Əve ın dınyo bə xəşəl oqordondon. Madəm jıqoe, ıştə pıə, ıştə valideyni ğəbi bə xəşəl oqordonən. Bı vırə bo har kəsi əçəy pıə ğəb boy əzize əgərsə, əçəy vətənən, əçəy vətəni zəminən boy əziz beniniye. Çı xəşəli, çı zirzibili vırə fiki bıkənən. Jıqo bəvəc əvoni. Sağ bıbən, əzizə duston. Pidəme əncəx oxoy dı reçinəti, dı ğəşənqəti səkəm. Pidəme tolışə bandon, çı tolışə bandonədə sə həzzi, ləzzəti bə şımə bırosnım. Bənav çımı boə Azər bandoj şairiku jıqo həvəse ki, tı boçi bandojiş jıqo, tı Kuləton bəkə, band bəkə. Xosə duston, kulətonıj çəş şoqardə bandış vində. Maştə-maştə əmə əştiyədə sıftə bandon diyə kardəmon. Bandonədə həvo çı curəe, de zındəmon. Bandon nıvindiyədə norohət bedəmon. Çəmə əzizə bandon, çəmə tolışə bandon, çəmə çəşi ruşnə, çəmə çəşi zövq, çəmə ruhi sakit kardə çəmə bandon. Xıdo bə tolışəoni vey nıznı. Xıdo tolışən bı bandon vey nıznı. Əncəx tolışə millət, bəştə zəmini, bı bərəkətinə zəmini ğıymət doyniniye. Əy bə xəşəl oqordıneni ni. İnən vindiyon, dılım ənə dajdə ki, oxo inən vardıme, bekardıme bə xəşəli, bə zirzibili səpe. Sə mandə mınə iyo, ləpə sədo məstən. Ləpə qınidə bə divo, divoşon nıznım Soveti hukuməti vaxtədə əlon divo hestebe, nıznım bo çişon duz kardə. Jıqo, əzizə millət. In se-ço ruji həz bəbam vətəniku. Vətəni isə be bandon təsəvvur karde əbıni. Conım, şinə bandon, çəmə çəşi ruşnə, çəmə çəşi ruşnə. Çəmə nomi tarixədə, dınyo tarixədə oqətə çəmə bandon. Sağ bıbən, xosə duston. Sağ bıbən. İnşallah, ijən bəvindemon yəndı.